Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf-euq baqdanae, yawmuiq jeqsar dov lafkhoer yawdaef khoer-a daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni javmir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu sanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr online paw jawr nae narhaq geufluf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Facebook paw nae maqaer, YouTube paw nae maqaer, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir tiq ghaq sair tiq ghaq-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq. Ngaq nae ngaeq-eu video deuq-anr tiqtiv bitawq naeq-eu shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeq laf-eu deuq-anr maqaer, tiqpawf jir ja nae bifnaeq damq naeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu tsawrhaqzaq nae maqnoeq dov jir coer nya-euq nuisar of-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer muiqdui dui aryamq tiq yamq biflaf-euq baqdanae, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr sheuqghae-eu yawsanr mae. Maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-anr sheuqghae-eu yawsanr mae. Maqngeur nar khawf, muiq-eu shawr-eu yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-anr sheuqghae-eu yawsanr mae laer dzawgeuf kar-eu. Aqmeq. Aqduimaf jarlif-anr tiq ghaq lof guiqma. Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 6-awr nae 7-anr tiq ghaq lof guiqma-awq. Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 16-awr nae 17-anr tiq ghaq lof guiqma. Ngar Aqda Miqyaer-anr shar-eu laer ma. Ngar shar-eu lof-aer aqmyanluf nawmaf naeq-aer bijawr-eu laer, nawmaf-anr cawba-eu ghaq Aqda Miqyaer nawmaf-anr bif taef-a. Cawba-eu khoerghaq-aq, yawtsaq yawdawr-euq yawsanr mae. Mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq maqmawr-eu mirnae, aqyawf-anr maq hageuf nya. Nawmaf aqyawf-anr siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nawmaf naeq-aer jawr-awr, nawmaf-euq lafkhoer khawf jawr-eu mae. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqduimaf jarlif nyiq deuv tiq deuv par gui kar-eu. Yorhaq yawhuiq 16 Yorhaq yawhuiq 16 yawzaq 7-anr tiq ghaq lof par gui nae par dzawgeuf kar-eu. Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Ngar ghofler-eu-aq, nawmaf-euq gharduq muiqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar maqghofler nar, cawba-eu ghaq nawmaf jawrgar maqoe-a. Aerkhawf, ngar ghofler-awr, nawmaf jawrgar ngar aqyawf-anr bi oe ma. Haleluya! Miqyaer-euq jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan keuvghae-euq jarlif heu nyiq deuv-euq lafkhoer hawngae, Aqda Miqyaer-aq, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur-aq, maqngeur nar muiq-eu shawr-eu yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-anr sheuqghae-eu yawsanr, aqdui-anr cawba-eu yawsanr mae laer mawrlar-euq mae, arlawq. Heulof durni, aqduimaf iqnan gar Miqyaer-euq dawqkawq narhaq luf-eu, yagaq luf-eu yawqghaq navluf hawr-eu, ngaq-anr nae daq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur sheuqghae-eu baqdanae, muiq-eu shawr-eu yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu baqdanae, iqnan keuvni aqduimaf daef keuvlaf-euq ma. Miqyaer guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Haleluya! Aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqpov na, sheuqghae-eu laer-eu garkawv-anr tafler-awr nae nar, aqduimaf, arlawq, tsar sanqbof tiqbymr jav mae, arlawq. Tsar sanqbof tiqbymr lafkhoer heulof-aer boftaq, yawsheu ghae-eu arnavmuiq nga laer, nuisar za-eu jeq pyeuf-eu mae laer heulof-aer boftaq mae, arlawq. Ngaq-anr jir nuikhanr yawshir nya, laqkhaq yawcaer nya, dawqtsar dawrbymr carcar-aer taeqmq taq jaceuq ma, arlawq. Aerkhawf, arcuir cuiv ghaq bof baq taq-euq tiqcanr jav-eu mae, arlawq. Hageuf coer nar hageuf de, maq hageuf coer nar maqya hageuf-a de, heudawq-anr nar de. Nyiq bymr tiq bymr nar jawr boftaq nga ngeur nar, Sanqpaq aqlaf-anr ngar nyaeftaeq laer boftaq. Ngar maqpar noeqshaq maqpar ngoe laer, Sanqpaq-euq aqlaf-anr ngar nyaeftaeq-euq mirnae, ngar maqpar noeqshaq maqpar ngoe laer cartaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer jawr pawnae-euq nirzaq ma nar, arnyaf nae Miqyaer-euq aqlaf-anr nyaeftaeq ngaejawr-aq, maqngeur nar arnyaf nae Sanqpaq Yeqsur-euq aqlaf-anr nyaeftaeq ngaejawr-aq, arnyaf-euq aqlaf maqzif-a. Arnyaf-euq aqlaf maqzif-a. Teumirnae, Sanqpaq aqlaf ngar-anr nyaeftaeq laer ya car-eu mae, arlawq. Teumirnae ngar nar khoercar le, khoerbymr aqcawq dawqcar carpyav khawf maqngeur-a lawq. Yawqha nav jav de heu-aq, heu nar, Sanqpaq aqlaf nae ngaq-anr sheuq nyaeftaeq baqdanae, Sanqpaq aqlaf nae ngaq-anr nyaeftaeq-awr sheuqghae laf baqdanae, iqnan laer nya arkeuv-anr, iqnan laer nya-eu aryamq arlawq-anr keuvni, arnan-anr keuvni, sheuqkeuv naeqlaf-euq mir-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu sanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq, haleluya. Khoergar tafler-awr nae, garkawv tiqkawv iqnyir deuq-anr ja mawf, ja naeq mawf nya, arlawq. Khoergar tafler-awr nae garkawv tiqkawv iqnyir deuq-anr ja mawf nya. Ngaq-anr nar, Sanqpaq aqlaf nae bi nyaeftaeq-eu geufmawf jeq nya. Ngaq-euq aqlaf nae Sanqpaq-anr nyaeftaeq-eu-aq, ngaq aqlaf maqzif mirnae, arlawq, aqyuif nyir deuq nav jav de. Yawqha-euq aqlaf Sanqpaq-anr nyaeftaeq-eu laf? Sanqpaq aqlaf nae arnyaf-anr bi nyaeftaeq-eu laf? Maqngeur nar, Aqda Miqyaer-euq aqlaf nae arnyaf-anr bi nyaeftaeq-eu laf? Aqda Miqyaer-euq aqlaf-anr arnyaf nyaeftaeq-eu laf? Sanqpaq Yeqsur aqlaf nae arnyaf-anr bi nyaeftaeq-eu laf? Arnyaf-euq aqlaf nae Sanqpaq Yeqsur-anr bi nyaeftaeq-eu laf? Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr arnyaf nyaeftaeq-eu laf? Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae arnyaf-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr bi sheuqghae-eu laf? Heu-aq, aqdui-euq daefzir lafkhoer lo duidui mae. Tserpav birpav gharduq lo duidui mae, arlawq. Arhuba Sawrdoq Gawrmawrlav mirkhanq-anr, Lawrtaf paeqyaq-euq yawqjir-anr mqtav ghaqkhaer aqlaf-anr nyaeftaeq nae meuq meuq jer gheudov-euq mae. Lawrtaf pyaeq nae mqtav ghaqkhaer aqlaf-anr nyaeftaeq lawnmr-aq zif maqsiq, maqzif maqsiq. Aerkhawf mqtav ghaqkhaer nae Lawrtaf paeqyaq-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr meuq meuq jer gheudov-eu gaq yamawr mae. Jarlif lafkhoer gui nar byacaevya mawr mae. Khoerlof durni, iqnan gar Jarlif-eu canjir, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf-anr sheuqghae-eu, nawmaf-anr cawba-eu tiq ghaq ngar nawmaf-anr bi oe ma laer aer-eu mae. Ngar Aqda Miqyaer jawrgar shar ma laer, Aqda Miqyaer-aq nawmaf-anr cawba-eu ghaq, nawmaf-anr sheuqghae-eu ghaq bi oe laf taef-a laer aer-eu mae. Khoerlof durni, Sanqpaq Yeqsur nyiq canr tiq canr jawrpar aer nga ngeur nar, ngar nawmaf-anr aqdirma aernaeq nya aer mae. Ngar ghofler nar nawmaf guiqlanq baw dzaeq-a jeq. Nawmaf-anr sheuqghae-eu tiq ghaq ngar ghofler nar bi oe ma laer, ngar maqghofler nar aqyawf maqoe-a laer aer-eu mae. Teumirnae aqyawf ghofler-awr nawmaf-anr cawba-eu, nawmaf-anr sheuqghae-eu tiq ghaq bi oe ma laer aer-eu mae, arlawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdav ler nar, ghofdav ler dzeur-awr nae 10 nan byan ngae, teq teq kov teq bawq-iq ghae ngae nan, nymr nyiq tiv nymr-anr zaqlanr deuq hawr-eu zaqmiq zaqnui deuq laer 120 ghaq uiqler-awr nae guiqlanq shar ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer oekeuv-euq mae. Aqmeq. Khoerlof durni, iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf taq-euq tsawrhaq deuq-anr jir muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer sheuqghae luf mae. Aqmeq. Garkawv tiqkawv janaeq mawf nya. Yawqha-euq aqlaf zifjaeq le laf, Miqyaer-euq aqlaf zifjaeq-a laf? Yawqha-euq aqlaf zifjaeq-a laf, yawqha Aqda-euq aqlaf zifjaeq-a laf laer, arhuba yawjeq miqjeq tiq hmq ja mawf nya, arlawq. Heugar bi ghovshaw gharduq, arhuba nyiq dazaq lawjmr tiq hmq-anr bae can caev ghae-euq mae jeq, arlawq. Nyiq dazaq lawjmr tiq hmq bae can can ircaev luf ngae, Aqda ghaq yawqha-euq aqli-anr jov-aer naeq-a, Aqli-or, ngaq-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awq laer naeq-eu. Aqli-or, ngaq-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awq laer naeq ngae, aqli khoer-aq jov-aer nga ngeur nar, Aqda-or laer naeq-a jeq. Aqli-euq aqlaf Aqda-anr nyaeftaeq-eu tsaq mae lor. Aqli-euq aqlaf Aqda-anr nyaeftaeq-eu navmaqtser, Aqda-euq aqlaf aqli-anr ya nyaeftaeq mae laer aer-a jeq, aqli-eu li. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Aqda-euq aqlaf nae aqli-anr nyaeftaeq nar zifjaeq-eu mae. Nuima taq coer ba ghae deuq-anr bae pyaeq, nuima maqtaq coer ba ghae deuq-anr nyaeftaeq laer sheuqghae ghaq Aqda-euq aqlaf pyeuf mae. Khoerlof durni gaq-eu nyir deuq, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir sharnoeq-awr sher. Aqda-euq aqlaf zifjaeq-a lor, yawqha-euq aqlaf zifjaeq-a lor. Arnyaf Aqda ghaq-euq aqlaf zifjaeq-a lor, arnyaf zaq-euq aqlaf zifjaeq-a lor. Arnyaf-euq zaq-anr tiqgar gar sheuq-eu ir ngae, zaq nae binyaef taeq-awr nae-euq, zaq nae lafnoer-anr binyaef taeq-awr, ngeur nar carcaq bi laef binyaef taeq-awr, ngeur nar aqlaf binyaef taeq nae can ma lo arnyaf. Aqcawq ciqgeuf-aer guv tiq lawr, jeqzaq kawv-aer guv tiq lawr, saeqkaef tanq-aer guv tiq lawr, lo tanq-aer guv tiq lawr, aqcawq yaeqbawq-aer janr-aer guv tiq lawr, arlawq. Aqda ghaq ya-eu aqlaf-anr nyaeftaeq nae can-eu mae, arlawq. Maqngeur laq? Ngeur mae, arlawq. Khoerlof durni, aqdui-euq daefzir-anr aqlaf-anr nyaeftaeq-awr sheuqghae naeqlaf-eu ghaq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Aqmeq. Aqdui-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr sheuqghae naeqlaf-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur mae. Aqdui aqlaf-anr nyaeftaeq-awr sheuqghae naeqlaf-eu ghaq, Aqda Miqyaer mae. Aqmeq. Teumirnae, tsar sanqbof tiqbymr lafkhoer, cartaq-euq khoerlof-aer, tanqpov-aer miqya pyeufni, Sanqpaq aqlaf-anr ngar nyaeftaeq laer nar, Sanqpaq aqlaf-anr arnyaf nyaeftaeq ngae jawr-aq, Miqyaer aqlaf-anr arnyaf nyaeftaeq ngae jawr-aq, Sanqpaq Yeqsur aqlaf-anr arnyaf nyaeftaeq ngae jawr-aq, arnyaf aqlaf maqyif-a. Uqjeq jaqlaer mirluvluv-eu, jaqlaer bawlar-eu, uqjeq jaqlaer uini oe ngae jawr-aq, arnyaf aqlaf maqyif-a. Aerkhawf, Sanqpaq-euq aqlaf nae arnyaf-anr binyaef taeq ngae jawr-aq, uqjeq jaqlaer arnav huiq taqtaq-iq, irluv arnav caev taqtaq-iq, mirluv arnav luv taqtaq-iq, aqjeq keuvle-eu maqkaq, aqdui-anr sheuqbuq sheuqdzeur naeqlaf-eu Miqyaer-euq aqlaf zif duidui mae, arlawq. Aqda-euq aqlaf zif-eu lof-aer, saflar paw pyeuf-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer-euq aqlaf jir zif duidui mae. Teumirnae, aqdui-anr sheuqghae-eu ghaq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer pyeuf mae. Aqdui-anr sheuqghae-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur pyeuf mae. Aqdui-anr sheuqghae-eu ghaq, Aqda Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Toma-iq, aqdui nae Sanqpaq aqlaf-anr nyaeftaeq-euq zifjaeq paq-aer nya lor. Aqda nae, Sanqpaq nae aqdui aqlaf-anr nyaeftaeq-awr bi sheuqghae-eu zifjaeq paq-aer nya lor laer, aqduimaf yawqha-euq daefzir-anr yawqha sharnoeq sharsawr pyaevcae nae tiqghaq lof-aer daef daef kar-eu. Toma-iq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr sheuqghae ghaq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-anr sheuqghae ghaq pyeuf mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-anr sheuqghae ghaq pyeuf mae. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu nuisar of-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf-eu aqyawf deuq nawmaf narhaq luf.